Assalamu alaikum, wontsi mdunga wa matangazo ya lidaho la ORTC, zino de zilera kawaida ya umtekelezeani taarifa habari yatru ha daraja ya Mwali, na zino de zi madaika wosi jwanda na weipanga. Itarehi 2 ya uto mwaha 2022 de umtihani wa bakaloria wande na uhandisa harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komoro. Watangazaji habari wa ORTC ha daraja ya Mwali wabirilia harumwa zi centre mbali na mbali za Mwali ile hautsaha ujua namna jeje umtihani unu uendeleao. Baadhi ya wabanzi wa libara la Hindi wande na ufanya ziara za hazi harumwa isiwa sha Jumbe Fatima, ino namna ya utsaha ubasaua zaidi ili jimbo la shiKomoro. Habari kamili. Assalamu alaikum. Umtihani wa bakaloria wa umwaha 2021 wenda 22 wisa uhandisa imfumo nne tarehi 2 ya uto harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komoro. Imadhwamana warenge zi juhudi zontsi ile hautsaha umtihani unu ubire ha undro, haizo ufutsulwa ika wajibu usoni mwa imadhwamana. Stawi ya Zakaria aka hadhir, na renshi mapicha sha Mohamed Elamine. De namna iyo, ngeri jiparawa harumwa ilycée ya Fombuni, ikao umtihani wa bakalorea ungia ndziani imfumo nne ya leo, tarehi 2 ya umwezi wa uto, mwaha wa 2022. Rangu de isa ya handa, iwanazioni wajitekeleza harumwa imajumba ya ungia harumwa imitihani. Ile hautsaha ihifadhi ya iwandru wontsi, anzima ya ufukua iwanazioni itilwa ndziani, minhum de utunda izi carte nationale, carte de vaccination, de wajau na zangina. Ino namna ya utsaha umtihani unu ubire harumwa hawa ya amani. Avo ndrongo ya ufi yo nge njema, ifanyiwe tsena nge njema, be omwe wandru wakena limite waelewa amba wasi wanazioni, ngeri na wakati, ngeri na temps de ufanya examen. Lazima wandru waelewe amba mwanazioni we futsula be boka na limite. Be o affaire ya futsula yo nge njema, mana nge permettre wandru wasalia kako twali, wasi wapara amba lazima watwali mana kabusi chance ya ukamba mge bingo fei ya jaibi. Mana buna kama national ko amba bida jahibi benge japara mba nge na wandru msurveille, na wandru ale msurveille, nge sura mba wandru wangu surveille, donc wabu afira bingo ma bremba jahibi nge jipara mba kasa lezi ya uhiba. Utunduzi unu ufanyisha ile hautsaha iwanazioni wafanye umtihani unu bila vusijiri temps mwijoka yontsi. Vavo wami njo venza zindru joka nge shuka, vavo izo ndrongo pia wazisoma, wazijua, wake tranquille. Namna ko fanya devoir klasini wakati waka terminale, wako fanya devoir. Na considérer mari de namna ino. Ino examen effectivement national, be zino sujet zikao mari de zwa kubo de wazo klasini, wafanya devoir à la maison, au devoir en classe. Vavo wasi ke na problème ya ujiaffoler, na titi ntini be zo sujet pia, wazi zindwa kuru wazi fanya klasini, wafanye ndrongo zao normal, wapare bahati Mwenyezi wajanlie, wasome, hamwe joka ngwa soma, wande wa suivre études zao hamwa zi université, warege hamwa masiwa, waja fanya hazi. Baishani utunduzi unu go tambisha we wanazioni, ama wajibiwao na yanzuma inu yarengwa na iwizara ya umsomo. Harumwa umtihani wa twaifa, zianzuma zo baki de wizo wizo, ne de utsaha imtihani ubire harumwa hawa ya amani na usalama. Sawa na imajira ya isiwa sha Mwali, umtihani wa bakaloria wa umwaha unu ngo endeleao ha inamna ya lazimu, harumwa lijera la Mlejele, minhum harumwa muji wa Nyumashiwa, iwanazioni wa TA4 be wajao na TA1, wa lijera la Mlejele, Mwambao na Najando, ngwarenga ufuvu harumwa umtihani unu, harumwa lijera la Mlejele. Narne na mdunga Munibu Amir. Jimlani wanazioni 228 de waendeleao na umtihani wa baki ya umwaha 2022 harabwa isous-centre ya Nyumashiwa harabwa lijera la Mlejele. Iwaniswa ha série mbili, ne de isérie A1 na isérie A4. Harabwa isuku ino, iwanazioni wano wande na ufanya ifilozofi iasubuhi, ilijio ika de histoire-géo. Ne ta upara wakati uno, wanazioni watsano wao de kawanda na ujitekeleza harabwa umtihani. Ulawana na idhwamana wa isous-centre, beshani waho muhandisa, ama umtihani ngo endeleao, mor de namna ikao wakawa zahentsiwa, ne ta upara basa kabisa ata taabu yande na uparihwana. Rangu asubuhi rabua, ta basa nonge regea jioni, raha kabisa incidence, kabisa nonge zinaendelea vizuri, inshallah. Kabisa problème ya zana, zana pia zija, sauf makati jari ka surpris, wakati kao salle 5, jari réclamer wana ma surveillant, au cas à l'intérieur, izi sujet zilio, ripara mba izo za série G, na hono kabisa série G. Wakabadisha, mais heureusement, secrétariat yatru ngeri na imprimante. Telefoni madhwamana, mahu, à la capitale. Warambia les imprimer directement, donc wafanya retard ya 15 minutes, be les rattraper, wanyao walawa, alafu wabaki watimilizi, kabisa problème. Ulawana na iwanazioni, ngwajifereshe yao hau mwendeleyo ndro wa mtihani, ngwana twamaya ya upara. Examen na mavira huno, examen vira hau salama salimina, alhamdulillah. Wanadamu waka huno, ma surveillant, wanazioni waka sérieux, waka abo wangia hau zuri klasini, wandro wakinsovo le sujet, alhamdulillah. C'est bon, c'est bon, ndrongo zibiri bien. Ma surveillant na kaka mai wandro wakinsovo, wa surveiller devoir hau zuri, wanazioni wakinsovo, masubuhi kapsimbra lemewa, ala kapsimbra tambi ha nguvu. De ujua yauka, amba iso centre ya Nyumashiwa, nge ilaikiu i wanazioni wa lijera la Mlejele, Mwambao ne na Jando, haswatani de wanazioni wa i série A1 na i série A4. Na zihadhari pia zirengwa, ne umtihani uno uvire bila taabu ijo kau yontsi. Mva wangina wa i taarifa habari yatru, msomo wa suku mbili wa ujadidisha maarifa, ikao wakusudiwa i wadzade be wajau na i wandru washuhuliha nao na i swiha mijini, ihandisa i mfumoraru ino, harimwa lidaho la Alliance Française la Fomboni. Msomo watulwa nziani na i idara ya usawa wa i swiha, ha madhumuni ya utsaha ubasau wa zaidi i swiha ya i maraia wa Komori. Munibu Amir na Chan Mohamed Elamine. De harimwa lidaho la i Alliance ya Shifaransa ya Fomboni, de warumishi wa i swiha ya i miji, ne na i wamama na i wababa madhwamana wa i district ya Fomboni na ya Jando, de wandana udunga msomo wa ujadidisha maarifa, ulawana na ukatibu i mijarada yao, wakati ikao waendeleao na i mihashirisho yao harimwa i miji mbali na mbali yao. Shino shabaha sharengwa na i madhwamana wa i idara ishuhuliha nao na i swiha, ha msharikiano na i idara ya bavu ya i swiha ha daraja ya i shisiwa sha Mwali, ingiao harimwa mva wa i projet Compass. Bangoni mwa zinatija lazima wazendelee zo de yahusu ne namna lazima i fiche inu, lazima i rapport inu, lazima namna hali lazima wa i remplisse, ijue ze hazi, wizara yahusu na i swiha, waone ze hazi zao namna lazima wazifanyao, elwa be zo de zito permettre wandru waone amba mahala fulani, mji fulani, ndrongo ngizo jao, i swiha mahala fulani ngio jao. Wana waremao, ama surtout yahusu na mtwai, wanatsa rema mtwai wa halini, i wano fulani, ndrongo za halini, u swiha yahusu zi planification. Yahusu i planification familiale, mahala fulani, mjini fulani, ndrongo za halini, yo de sto permettre o i ministère yahusu na i swiha, warenge zi protocole namna lazima fanye zi intervention zao. De ujua yauka, warumishi wa swiha wa i miji, ne na i wababa ne wamama madhwamana wa lijera la Mwambao, de wajau na lijera la Mlejele, wau wajau watopara faida za umsomo unu wa ujadidisha maarifa. De uhenesa wajau, mbarangu mtulwa nziani wa i projet Compass, i madhwamana wa i barnamaji ino, kawasadza jitihadi, ile ubasau wa i swiha ya i wakazi wa Komori haswatani wa Mwali. Haubaki harimwa mva wa i swiha, lijumba la dzihiro la Miringoni harimwa libavu la Mwambao, nge lina ushashi wa wandru wa hazi be wajau na ukosefu wa zana. Na lauka na lijumba lino nge lina zwajibu zontsi la ushinda lirenge wawade ama ze hazi kasiendelea hili ya lazimu. Munibu Amir harimwa maelezo zaidi. Itamiliwa de umwezi wa avril mwaha 2019, lijumba la dzihiro la umuji wa Miringoni harimwa lijera la Mwambao, nge lishindao lilahiki i wawade wa i miji miraru ya libavu lino, minuhumu Barakani, Miringoni ne na Hamba. Tafauti na lijumba la hale waka nalo, ikao mba kaliko shinda lajibu i mahutajio la i wakazi, haswatani de upande wa uladza i wawade kaiko mkinishiha. Des hospitalisations, ikao mba, avasa ino, nge rina nyumba ikao mba nge rijoro hospitaliser wana watiti, yani consultation curative za ngina, hospitaliser na wandru wazima wa ngina, wandru wame na wandru washe, bila tsi wandru wa maternité. Nge rina nyumba ikao tsena mba iyo, nge rina salle de consultation. Nge rifanyao consultation za i wandru wa ngina bila tsi wandru wa maternité. Et puis ngo bona nyumba ya ngina spécifique, yani nyumba ya ngina, bâtiment ya ngina, ujumwa ino, mba iyo haswatani ya wandru washe walio hamili, wandru washe wa mire, yani ya maternité. Je de faida no nao ha nguvu mba. Avasa ino, lijumba la dzihiro lino nge lishindao lijibu i mahutajio ya i wakazi wa lijera la Mwambao, ne na i miji majirani. Na wilo liwanisiha ha majumba maili, nde lijumba la utwabibu na lijumba la udzalisa ikao lo ulahiki i wandrwashe wenza hamili. Kuhusu maternité, ze hazi nge zendao heli Mungu azijaanlia, na heli wandru wajao handani tamburulie na wasi, de uka amba wandru kwasija hili ya lazimu. Na i problème kaisi na de wasi rifanyao ze hazi, be nge ina i communauté, njua mba singere nshu hama communauté ilio mbangi bavuni, karsi centre, be ngere hama district, wao toujours boka wana balbala na ndeni. I neheka wajafanya zi visite, mdrumshe amira, adiona hamila, ajaona wajafanya visite, banda wasi ramngalia, wasi mwanzishia na ndrongo yaka bida azifanye. Harumwa zi ndrongo izo, ngovo zi analyse, ngovo zi écho, ngovo izo de za handani handani de za analyse na zi écho. Wabo wasi ama lidaho latru lino, karisina analyse, karisina écho. Ulawana na zi juhudi zatolwa na i wizara ishuhulihanao na iswiha, ne na iwashangirizi wao, lijumba la dzihiro lino, nge na ambulansi wakati ya mahutajio. Haizo pia be lijumba la dzihiro lino nge lina taabu zilio, dokosefu wa zana be wajau na ushashi wa wandru wa hazi. Barnamaji ya utia urahafu na uhashirisha ifanyishiha huno Fomboni, harumwa umra wa Comotel. Barnamaji ikao yatilwa nziani na i Croissant Rouge ya Comores ha daraja ya Mwali, ha madhumuni ya utsaha uhashirisha iwakazi wa umra uno, be wajau ya utsaha wawane na imabwade mbali na mbali yajau ha sibabu nsama. Zahari Ahmadi Kassim na Chan Mohamed El Amine. Umrengo funvu wa i Croissant Rouge ya Comores, harumwa umra uno wa Comotel, shino shabaha wafanyi hazi mbili. Na wao wahandisa na hazi za mhashirisho, ha utsaha wahashirishe iwakazi wa umra uno, wawane na imabwade yajao ha sibabu ya maji. Harumwa umra wa Comotel, zi mvua nziro zanda na urema umwezi wa avril wavira, zijirisa hasara nyingi usoni mwa iwakazi wa inshi huno, ikao nyumba 50, zende na urengwa na maji. Ino de yatsongesa i Croissant Rouge ya Comores wapara msaanda watolwa na ilikungumanyo la Océan Indien, PIROI, ili uja wasaidie wakazi wa umra uno. Ha utsaha ihifadhi ya iswiha ya iwakazi, ha umsharikiano wa iwakazi wa umra uno, waendelea na ufanya hazi za utia urahafu harumwa umra uno, ili utsaha busikentama wajue wawane na imabwade mbali na mbali. Wanatsa wengi wa ulangadza mironi, au malaho yatu yeka kana maji marahafu, yo de mana rudongo jana usensibiliser wanadamu wajue mba wakati wa mvua maji yemenyeha, na wakati maji yamenyeha, babo mawade yaengezeha, surtout mawade ya maji. Wasudia wesheleza wanadamu namna lazimishwa warumie maji, na namna lazimishwa maji ya traitewe ta kula mndru asike mwade. Babo leo ripara ibahati ya uka harumwa umra wa Comotel, rifanye urahafu harumwa umra uno, ta kula mndru ajipare mba waye nge enshi harumwa urahafu, ile ritawe imawade. Na uyesheleza wajau yauka hazi zangina wajau zifikiriwa utilwa nziani mwezi 15 wa utu, ili ujadidisha zaidi hifadhi ya iwakazi, haswatani de wakazi waenshiu karibu na imiro be wajau, na waenshiu karibu na ibahari. Ha ukaza kifu i taarifa habari yatru, ujumbe wapangiha na wavanzi wa Albara Alhindi wafanya matembezi harumwa ishisiwa sha Jumbe Fatima. Nao warengwa ha mfumbato na iwavanzi wa isiwa sha Mwali, ino namna ya utsaha wabasaua zaidi imuziki wa shikomoro. Nane na umdunga Halda Hamidi harumwa maelezo zaidi na imapicha ya Farid Kassim. Takdiran wahimbizi wanane wa Komor na wa Bushi ngwajiparao harumwa mfumono harumwa ishisiwa sha Mwali, mengoni mwao Kassim Abdul Hamid, alawa harumwa ishisiwa sha Maore, ajulhanao ha lidzina la Bodo, na waye adungana na iwandru wadongo fanya hazi, yaani staff yahe, ngobo wajau ishama sha Jama, walawa harumwa ishisiwa sha Ndzuani, mbanzi Halidi Daniel, ikao ino Mndzuani yadongo enshi Nantes, be wajau na Lateral Tumbu, alawa harumwa ishisiwa sha Maore. Banda washuka harumwa ishiwanza sha ndrege sha Bandar Salama, warengwa ha mfumbato na iwahimbizi wa Mwali, ususwan de shama shihiriwa Moheli Island, shapangiha na Raf, MC Jah, ne na wangina. Na wao wazingidza harumwa umuji wa ezi wa Fomboni be wajau, na harumwa miji yangina, ili uhashirisha imashababi umuhimu wa imajimbo ya Shikomor be wajau, na ufikiria namna wajotia iMedina Festival huno Mwali harumwa maha mili vano. Fanyao molo tournée, yani ra en tournée hamwa i région ya Masiwa ya Komori na i région pia, randisa Maore, fanya tournée locale, wale rongo amba si fanya régionale, rika Ndzuani zuzi, amwa festival Medina, rimaliza jana, rongo amba lazima ika muhimu hangu juu vire Mwali, mana sijua amba tina damu ya la hun tena. Donc mola vani rihe Ngazidja, vura mola Ngazidja randisa utsangana wahimbizi wa huno, na wahimbizi walio Maore, randisa mana rele wamba ne kakara tsangamani ha ndongo kazina ukiri. Banda ikao yayo na nyasia, i majimbo yano yayo tsongesa wandru wangilia na be wajau, yayo saidia mndru ashindi afanye itafauti ulawana na utamaduni ili mndru ashindi ajue amba ino washahavi. Watukufu, kabla ya ukaza kifu kabisa i taarifa habari yatru, ndio mna nisi zani zimada zaka zanda na uipanga. I tarehe 2 ya mwezi wa utu mwaha 2022, ndio mtihani wa bakaloria wanda na ungia nziani harumwa ujimlifu wa i masiwa ya Komori. I watangazaji habari watru wa ORTC ha daraja ya Mwali, wande na uzingidza harumwa zi centre ili ha utsaha ujua namna jeje umtihani unu wavira. Baadhi ya wavanzi wa libara la Hindi wande na ufanya ziara za hazi harumwa isiwa sha Mwali, ino namna ya utsaha ubasaua ilijimbo la shikomori. Haba na wangalizi watukufu, nde na ukaza kifu kabisa i taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Yarenga shabaha shino rimbushuroni barnamaji njema na mpango mema, moja na i radio na i television Twaifa, na ubushuria bahati njema usoni mwa i wanazioni wontsi wafanya umtihani wa mwaha unu. Tusoparana harumwa taarifa habari zangina zijao, na mkwaheri.